Hrona Viachhâ program a saituhzy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Abeipa ta daihti phapa maniah pie ta, biepi pha ngâsâpa he maniah pie he. Cha cha, ano châta riahphana nata ngâchhihna vâta theilâh phapa a papuana vâta he a châ. Riahphana nata ngâchhihna theilâhpa tahpa biepi hmâpa ta, tanoh cha Abeipa bie eima nathlie awpa châ sala, Biehrai ei vaw tlie vâ, miakha he bâkha dei ta vaw reih na ta, sermon liata eima zilai awpa tlô châ hih sala. Daniel bo 3, châ 17 na vei eima reih tua aw. Eima Khazohpa, eima chakaotuhpa chata, patina meihô tawhtapa maniah pachha thei tlôh ta, na ku tawhtapa chhao hy beichaipa, na khazohzy chakao leipa aw pi ta, na ngôh nothlahpa paduapa chhao a naoh hra aw ma pi, tahpa pahno mah y, tah ei ta. Abeipa ta bie byhnâ pie mawh sy. He Daniel nata viasa pathôh ngâchhihnapa he, eima nathlie hluh kaw ba nata pangiasa na ta, ama ngâchhihna hawhta ngâchhih hra awh ta, pasyunapa chhao hronapa chhao, eima nathlie hluh kaw ba aw. Atanoh deikua cha he satlia na pathôh ngâchhihnapa nata riahphanapa theilâhpa ta, hmo papuapa dei he, a chu ei sila tahpa ei khoh chaipa a châ. Abeipa nothlahpa, Nebukaneza nothlah, ama naoh khoh lei vâta, patina meihô liata thypa ama châ na zie, vâlyuchâpa zie, zie pa ta pachha ama châ na zie, pahno pi ta. Chatluta ngâ ama chhihnapa bei châta thi ngâhpa ta, Abeipa châta riahphapa ta, mâtuh ngâhpa ta, Nebukaneza ama palina bie zy chhao liata za hmô pi ta. Cha patina meihô liata thy ei ta vâlyuchâpa ta, meihô mei liata za pachha ta. Abeipa ta ama ei nao zie tlyma, nothlah a chhy awpa ama tah na zie tlyma, a chhy aw ma pi ama tah na zie kha, Abeipa ta za pachha hlei vei. Pachhana su cha mei chhôh liana khata, Abeipa ta vaw ha. Chahawhna chata, abeipa ta mei chhôh liata thypa ama châ ta, thytuhpazy kha mei ta kâ sao pa khai tahpa zie, chatluta mei sapa cha, chata hmô pi ta. Mei chhôh liata thypa ama châ taw khata, chyhsa pathôh thypa ama châ na ta chyhsa papalih abeipa ta kha vaw hmô ta. Chatanachata ano a ta, chyhsa pathôh kha thy pi ma kha zie chyhsa papalih ma hmô. Cha chyhsa papalih hmô ta cha a papalihnapa cha, khazohpazy hawhta na hmô tahpa ta Biehrai liata za hmô pi ta. Cha abeipa chata, he la bar lei 26 liata eima hmô cha, ano a ngaita ta, cha patina meihô chhikao lâ chata a vaw hnia ta. Sadraka, Mesaka, Abenekô y, nama chônô chaipa Khazohpa chakaotuhpazy saih u. He rei ka hang ei ta ngaita. Nama chônô chaipa a chakaotuhpa, chônô chaipa Khazohpa chakaotuhpa saih u. Nebukaneza abeipa chata, he satlia na pathôh ama chakaopa Khazohpa, a hmô haw, a hmô pasia haw. Ano abeipa nothlah, ano thlah a chhypa ta, a taotuhpa a paraonasapa kha, Abeipa hmotaotheina hneipa châ vei na, tah a pahno. Nama chônô chaipa Khazohpa chakaotuhpazy saih u, vaw pua ula, he la a vy tei u, a tah cha maw. Ano kha, abeipa tlai khata nama Khazohpa chakaotuhpa saih u. Khazohpa hrohpa, eima Khazohpa cha, mei chhôh liata chyhsa pathôhpa, sie palihpa ta a hmô cha maw, cha satlia pathôh na ngâchhihnapa theilâh chata, abei Nebukaneza chata Khazohpa chônô chaipa cha a hmô haw. Cha dei châ vei ba, 28 liata eima za mo cha khiah la, Nebukaneza chata bie reih ta, Sadraka zy, Mesaka zy, Abenekô zy Khazohpa cha reithaipa ta y mawh sy tah. Khazohpa hmô ta, reithaipa ta y mawh sy, Khazohpa cha a reithaipa cha maw. Cha ngâchhihnapa theilâhpa, riahphana theilâhpa chu. Chatanachata ano chata a vâlyuchâpazy vaw tua ta, Khazohpa hmotaopa a pahno, a hmô thai ha ba hra na. Chatanachata Nebukaneza bie reipa cha chu. Chatanachata ano chata a vâlyuchâpazy vaw tua ta, a chakaotuhpa, ano a ngiapâtuhpazy, a chakaotuhpa ano a ngiapâtuhpazy, he satlia pathôh na ma a reinapa cha. A chakaotuhpa ano a ngiapâtuhpazy cha pachha ta. Cha chyhsazy chata ama Khazohpa dei leipa ta cha, khazohpa hropa rai chakao leipa ta, ama naoh lei nawpa ta, abei bie piepa panano pa ta, ama pôhpa hlâ ngâh ei ta. Khazohpa hropa rai ama chhy lei nawpa ta, ama chakao lei nawpa ta, abeipa Nebukaneza bie piepa tlai chhao panano ngâh ei ta. Tahpa ta abeipa ta ano bie piepa hlâta Khazohpa rônah viapa a hmô haw vâta, ama panano ngâhnapa cha za pahnokhei ei. Cha dei châ vei, chatanachata heta ta, chavâta chyhsa to, pho to, reih to, Sadraka zy, Mesaka zy, Abenekô zy Khazohpa chô liata, bie pha leipa a reipa maih cha chhao pathlapa châ aw ei ta, ama o zy cha ei saw na ta taopa châ aw, tahpa bie piepa ei tao, he hawhna tlai ta pachha theipa khazohpa hropa y tlôh lei khai ta. Ama riahphana nata ngâchhihna tawhta Khazohpa hmeiseihpa hmô dei châ leipa ta, a reithaipa dei châ leipa ta, Khazohpa he satlia na pathôh ta ama chakaopa eima Khazohpa khi cha a vaw châ hra cha maw, Nebukaneza ta, he na Khazohpa a reih pachhiepa maih cha naw, chhao pathlapa ta y aw ei ta, ama zie cha ei sa hro ta na hmâpa ta châ aw ta, a rônah tu ta ei za pachâ tita Khazohpa châta ngâ eima chhihna riahphanapa he, mo hropa, kei a tahpa zy, leipa zy châta Khazohpa pahnosana theina taihta ngâ a chhihnapa theilâpa cha, he hawhpa hro liata a duahpa ta na hym y thei na, ama pahno awpa daopa na cha, cha dei châ leipa ta, chatanachata abei cha Sadraka zy, Mesaka zy, Abenekô zy cha Babylon bie liata chata palai haw ta ta, ama raihriapa, ama sawhkhâ raihriapa ta tei sila liata taihta palaipa, promotion taihta ama hmô ha. Ama ngâchhihna riahphana theilâpa cha, cha hawhpa promotion cha, abei Babylon bei Nebukaneza ta pie ei. He Biehrai khô lâ liata ngâchhihnapa theilâpa sâkha chak dei vaw reih kha va ei. 1900, 1800 ta century kô rachhôh liata Wales râh a hrona kha pahno pi ta, cha a hrona theilâpa ta, khizaw kuki to liata thâtihpha chho awpa khona vaw hnei ta, thata sie lai hra ei ta, Mara râh, Mawra, North East su to liata missionary na zy he cha Wales a theilâ, a hronapa theilâ sai châ. Assam kha daihti liata cha Assam, Garo district liata khih kha lia heta missionary na mania hmô liata, chhôhkha pakha, paw hrapa nô hrapa na sawpa nona cha Zisu Krista vaw zi hra ei ta, cha Garo liata thatlâ khih kha liata paw hrapa ta chhôhkha ta Zisu Krista vaw pazipa cha, ama khibei ta vaw pahno ta, a hiehâh ngaita, chatanachata khisaw zydua cha pahmô ta, su kha liata pahmô khai heta, cha chhôhkha na cha cha khisaw zy hmiakô liata paduasa ta, ama paw hra chai hnohta, Zisu Krista na chakaopa na zipa he, atahmâ bâ lâ ta a paphasai la, na paphasai lei khiah cha, thiepa ta nama châ aw a ta. Paw hrapa chata Zisu Krista Thlahpa Pathaih ta pabiepa ta y ta, Zisu Krista zi awpa ta bie taih na, kua thaipa châ khao va na, kua khao va na, tah ta ngâchhih ngaita, riahpha ngaita ta, Zisu Krista a pazi hapa cha bie a phuah. Chatanachata abeipa cha hiehâh ngaita, libaw katuhpa na cha bie pie ta, a saw na pano, ama nôpa hmiakô liata vaw ka ei ta, libaw ta ama ka vei, meithei hawhta ka vei ta, ei khâpa ta thi vei ei tahpa ei za pachâ te, ama thlô ta za pachâ ta, libaw ta ka ei ta, a vâ vâ ta, a lapinô chanô nôpa liata hmiakô ama kei pachâ vâ, ama saw na pano na cha ama tlai kaw thi thei leipa ta, ei khâpa ta thi thei leipa ta, kei pachâ tu vâ nô pachâ ta khatlu ta ma ama palôh a pasa aw, ama mothlih zy tlai kaw, keimo zy za pachâ tei ta, eima saw na thinapa hmiakô liata Zisu Krista paphasai la vaw nô kaw ta tu, a paphasai vei, a paphasai kha vei. Abeipa ta vaw reih heih ta, Zisu Krista na pazipa he atahmâ bâ lâ he paphasai heih la, daihti cha pie heih na ta, keima dei châ hra sala, Zisu Krista he ei zi thlyu na. Na phasai lei khiah na lapinô eima thie heih aw, vaw tah daihti liata, keima dei chhao châ hra sala Zisu Krista phasai thei khao va na, ei zi lymâ aw na, kua khao va na, kua khao va na, tahpa ta bie vaw reih. A hiehâh ngaita heih, a hmiakô liata lapinô cha ka saopa ta vaw châ heih. Daihti bie kha chance kha cha pie heih na, Zisu Krista he paphasai lei sala khiah na chhao cha thie na. Ei hmia liata tha cross ei heta khizaw cha hnôhchhy heih na, kua thaipa châ khao va na, ngâchhih ngâsâ, riahpha ngâsâ ta vaw phuah na, cha ano chhao ka saopa ta vaw châ. Abeipa cha no-âh ngaita cha tlu ta, ama hmô leipa, khih hra râh hropi liata a thipa Zisu Krista kô sâ hluhpi liata a thipa Zisu Krista tlâh châta, ngâ ama chhihpa cha, ngâ ama chhihpa Khazohpa Zisu Krista khiah cha sâ ma châ ha va ei tahpa pachâ ta, ano chhao chata ano a ta Zisu Krista he tlupa ta, ngâ ama chhihpa he ama Khazohpa hmeiseih na châ aw tah ta, ano chhao ta Zisu Krista cha a vaw zi ta, a vaw ngiapâ, Zisu Krista zi aw ta bie tluna vaw tao ha. Ama khibei chaipa ta Zisu Krista zi aw ta bie tluna vaw tao ha ta cha, khisaw zydua ta Zisu Krista cha ama vaw ngiapâ haw. Abeipa cha reithai ta y mawh sy. Ano ta chhôhkha thinapa sai, thisaih cha sai talao vei, Khazohpa châta ama riahphana ta ama ngâchhihna ta sai talao vei, khisaw ta, Abeipa chata, Zisu Krista vaw pazi pha, chhôhkha ngâchhihnapa thina ta ngâchhih vâta, Sadraka zy, Mesaka, Abenekô zy viasa sahlao kha thina ta ngâ ama chhih hra, he na chhôhkha chhao thina ta ngâ ama chhih hra, chhôhkha deikua cha ama hrona taihta pahleipa ta ama y, satlia pathaona deikua cha ama hrona pabau sy ta ama y, a deikua cha ama ngâchhihna theilâpa deikua cha, Khazohpa châta kha a chhi ngaita na tyh tu. Atanoh nâ nata kei chhao he hawhta ngâchhih hra aw ta Zisu Krista moh ta ei cha hrua ei. Eima sermon pi no vâta, satlia niki nata poti hlasa awpa ta vaw hrua pi ta. A khô lâ liata, Abeipa rônahna awpa ta sharing zy chhao a bâ khei vaw zy pa ei ta, cha cha eima nahthlie awpa châ sala, eima bie reipa zy, Abeipa ta eima zydua châta byhnâ pie mawh sy. Hlasana chhao vaw hnei nata, sharing nata hlasanapa daihti eima vaw hrua awpa châ sala. Hallelujah, Abeipa eima Paw keimo na pachâ ngaita tuhpa, nâma châta ngâchhihna riahphanapa theilâpa, Biehrai tawhta nata, chhôhkha thâtih tawhta vaw nahthlie pi ta, nâma châta ama riahphana ta ama ngâchhihnapa chata, nâma cha parao na sa ta, nâma lâta leidiapa zy a chhitha vâta ma. Atanoh keimo ngiapâtuhpa hroh thlâh hapa zy pi he sermon nahthlietuhpa zy pi chhao ta, eima dei dei chhôh liata, eima tao theina chhôh liata, nâma châta ngâchhih awpa ta maniah bao la. Nâma châta ngâ eima chhihnapa cha, nâma châ pyly ta theilâ phapa patheisa awpa ta, nâma châta eima riahzy maniah papha la, nâma châta eima thazy maniah patlô la, nâma châta ngâchhihnapazy maniah pie la, cha cha Abeipa theilâ phapa patheisa na khinarâh vaw kaw mawh sy. Cha cha chata tei ngâ hai tuhpa, ngâchhih kawpa ta tahmâ sermon nahthlietuhpa, nâma châ chakaotuhpa sy, Abeipa cha nô cha, ngâchhih rili awpa ta riahphatuhpa châta he sermon he byhnâ pie ma y. Eima moleina pha cheina chô Zisu Krista moh ta ei cha kaw hia. Amen. Sharing vaw hnei khoh hra na ta. He sharing liata he, thie pô la liata eima vaw reipa hawhta, eima sermon reituhpa ta riahphana ta theilâhpa vaw tah tawhta kha, keima hro tawhta kheihta ma riahphana ei vaw hnei, kheihta ma Khazohpa chakao awpa ta he riahphana ei vaw tao hra na ta kha, kha chi ta saituhpa zy châta kha cha vaw share khoh hra na ta. He Khazohpa chakaona liata ei vaw sie pathao tawhta he, keima liata khizaw hro zydua, khizaw ngiana zydua, pô ngiana zydua siesai thei awpa ta, Khazohpa chakao thei awpa ta, kei vaw chaka hra na ta, love song zy satuhpa châta pahno ei chi ta, ei hro liata lâtlâpa kha ma y vei. Châ sala Khazohpa ta ano châta hla sa thei awpa ta, bie rei thei awpa ta, sharing hnei thei awpa ta eina vaw taopa he rônahtuh ta, cha share lei thei lei vei na ta he, zâ kha cha ei palôh liata he, One Vision Ministry liata chakaona eima vaw hnei awpa eima vui awpa ta, eima vuina he, tahmâ ta eima sermon reituhpa Thati ta he a vui pi ta, ano liata chhao rei ta. Kei la pachâ tuh na ta, tahmâ ta hla eima sa awpa, I have decided to follow Jesus tahpa he, a background he, hla background zy he za sai palih na ta, keima hro liata Krista ta a vaw beina ta, kheihta ma a vaw chakaona ta he, he hla a vaw puana, Garo chyhsa tawhta, chyhsapa chapaw, ama pawpa tawhta vaw puapa he, ano hawhta riahphana he kheihta ei tao thei hra ma? Khazohpa ei vaw chakaona he ei ria chhi ngaita kaw ta, châta chhao chi la, Khazohpa bie, Biehrai Pathaihpa zy he rei tuh na ta, cha liata cha ei palôh liata zy Thlahpa Pathaihpa ta bie vaw reituh ta, a châta cha rei papua ngâh leina daihti zy vaw hnei, a châta cha status liam ha ta, rei papua ngâh leina daihti zy vaw hnei tuh hra. Châ sala kha zydua kha thlahpa moleipa rei pasaona sai châta vaw pahno na ta, cha ei vaw hmô papuana cha he hla tawhta he cha, Khazohpa rônah chai mawh sy. I have decided to follow Jesus, vaw tah tawhta he, ei kha cha ei viasa paw he, hmia lâ ta 2014-15 liata ei vaw pakui tuhpa, sahma zy chhao ei vaw doh khei tuhpa naw, Aizawl liata cha zu pi ta. Vaw y pi ta kha, a châta vaw ler hra, a châta kei ride pi, châta sahma kei doh. Ei vaw doh khei tuhpa kha, hmô ngai khulem pi ei zâ kha cha. Cha chakaona line vawna liata ei vaw dil na cha, he ta he na vaw padua sa ta, maw rei, eima panao conversation liata he maw rei ta tla vaw rei sala vaw pachâ ta u la. He, Nicky, engnge i tih a, eina vaw tah paw. Tawh kei ta cha, hi chakaona lâ vaw na ta, hei rawngbawl tûrin ka chhuak a, tah na ta. Nata cha, Nicky, khawngaih takin min kawm thei ang em? Only 15 minutes, 15 minutes chauh pawh pawi lo, chu tal chu min kawm thei ang em, tah ta. Aw, chu khia scooty zy vaw pasau tua sala, eima pakui khaw e, tah na ta, pakui pi ta. Cha cha pasau na ta, cha cha eima step zuna lâpi lia ha a ty pi ta, rei ta chaw. Kha ta kha a thâtih zy kha na vaw share ta, he châ sala keima liata kha khâpa ei share hra aw, khâpa Khazohpa bie kha he khâpa ei share hra aw ano châta he tahpa kha ei palôh lia lu. Kha ma rei awpa pahno na, a châ la naw, hmia lâ ta ei hro paraopa liata sahma ei vaw doh khei tuhpa châ ta, na pahno pasia tuhpa cha hnai ta, ei rei thei vei. A châ la keima liata Zisu hmi hmô thei lei vaw ta, keima sasyh hro kha vaw hmô ta, kheihta tla na hmô thei aw tahpa kha ei palôh lia pachâ tuh. Châ sala na Khazoh ta na vaw bao ta, cha liata cha, Nicky, i zui ang Isua hi ka zui ve duh, i hringnun hi a âwhawm êm mai maw, chuvang chuan i zui ang Isua hi ka zui ve duh, min kawhhmuh ve rawh, tah ta. Chaw kei ta cha, chu khia ei u ta Thati zy vaw sy hia tua sala, lei chaw tah ta via, One Vision line vaw khawt lu ma zy kha tah na ta. O, pei te ra vei, tahmâ hi khao pa ha, nge chi ta tahmâ hi Khazohpa liata tlana hnei khoh na ta nge chi ta, na bao tua la, tah na ta. Cha lia cha eima sermon bie reituhpa Au Thati tah tuh na ta, ano ta, ano he phone na bu pi na ta, cha cha a call ta, cha za pu lu cha ta, Au Thati ano ta nge chi ta na za cha rei thei chi ma, tah ta. O, eima zu khoh, a chhao na la ta vaw rei sala, a daihti rei via leina vâta, ta cha cha ama o lâ cha zu pi ta, ano he na ta cha thia paw ta, ei kiapâh liata bie rei ngâ paw kha cha eima panao ta, Au Thati ta eima za ngia cha, ei khâ pi ta, Sâtâ ta vaw pabua ta, ano lia Sâtâ thatlôna vaw y ta, kha ta kha Au Thati zy kha kei tlu, kei chô, tah ta y ta, châ sala kha ta thlah chhâ pi ta, thata thlah chhâ pi ta, cha liata cha tai khu pi ta, Au Thati ta kha Khazohpa bie zy kha rei ta, kha ano liata Sâtâ raihria kha puapa kha chhua pi ta, thata kei ta y ta, war a y. Cha lia cha kei deikua cha kha lia kha, a hlâ ta kheihta ma riahphana ei hnei thei hra, riahphana he ei hnei hmeiseih ma tahpa kha, Khazohpa hnohta ei hia tyhpa kha, ngâchhih ta riahphana pie hra mawh tahpa ei hia tyhpa kha, Khazohpa ta practical ta kha zâ kha eina vaw pahmôsa. Amen. Hallelujah. Kha zâ kha no, a cha lâ ta ei palôh lia The Exorcist film zy kha, movie zy kha vaw y ta. Châhrasala kha po, ei viasa paw hrau kha keimo, ei chi ka che bo, ei kha chhao chi la, ei bai lia na chhao ta, ei hi ha dei ma, sa sa vla to ta chhao chi la. Châhrasala pua na ta, o thâtih ta ama pa naw ta o ri lia y ta, pua na ta, he ta he pachâ na ta. Aw Lalpa, chakna reng ka nei lo, ka khur a, ka hlau va, khawpui a ri a, ka hlau, ka khur a ni. Engtin nge, kheihta ma riahphana ei hnei thei hra, huaisenna engtin nge ka neih ve theih ang, tah na ta, cha lia cha Khazohpa ta he ta eina vaw chho cha maw. Atahmâ ta hla nama sa awpa, Christmas potin ta hla nama sa awpa kha pahno chi ma, a background zydua pahno khai chi ta khazia atahmâ taihta riah phana nâma liata a y thei vei. He chhao chi he la, âmo chhao chi kha la, ama chhôhkha zydua ta thi ei ta, thina taihta ngâchhihpa ta rai hria ei ta riahphana Khazohpa pie ta. No, nâma deikua cha he lia na viasa paw tla cha a hnoh liata Sâtâ sei tai ta, tirhkoh tai ta kha na kha tla y ei ta, kheihta na chi thai, kheihta riahpha lei na ta na y thai? I have decided to follow Jesus ta la o chhôh lia zâ ia ma y, na tah ta, cha ta cha a thô ta, Khazohpa na ta, ei cha ly na Abeipa, atahmâ tawhta la riahphana hmeiseih ei vaw hnei haw ba na. Nâ mo cha reithaipa ta y mawh sy, ei vaw tah na ta la, o ri liata ei viasa paw a hla thei leipa kha ei kha pi ta. Hallelujah, amen. Lalpa, tunah chuan ka zalen ta, ka lawm e Lalpa, a vaw tah tla cha maw. Hallelujah, amen. A rônah thei na ta. Cha ta cha o lâ za ngia na ta, a hrau zy nata eima thâtih zy kha rei laih pi ta, ama chhôhkha va zo zy ta kha âmo chhao a khy ei ta, chibai zy a bu pi ta. Cha liata cha a mylâ ei cha vaw chareih hei na, zy ta kha a pathlie pi ta. Kha zâ kha dawhkan ta a khao phi ra chô ta kha a di pi ta, a mylâ ta bie keima ta kha ei viasa paw cha bie a kei chhâ ta, he ta eina vaw ta ra cha maw, a rônah thei na ta. Kha ei riahphana theilâhpa kha no, kha ei riahphanapa kha a theilâhpa a mylâ ta vaw lâ. Kei call na ta, ei viasa paw cha, ṭhianpa, nizan lamah te i ngaihdan te ni lo chuan min ngaidam dawn nia, tah na ta, châhrasala anao ta cha he ta na vaw tah. Niki, ka lawm lutuk e maw, nangmahni avangin ka phurrit zawng zawng Lal Isua ka nghat a, ani chuan min rawn phurhsak ta si, ka zalen tawh a. Ka lawm lutuk, engmah tihsual in nei lo. Ka lawm lutuk, Lal Isua ka lo zui ve tawh ang. Vawiin tlaiah pawh in rawn len dawn pawh keimah ka lo hrilh ang che u. Ka buai lutuk a, na vaw tah ta, ei mothlih vaw tla pangâ kaw. Cha châ na, chakaona hmeiseih cha cha châ na. Alâhpa liata thlahchhâna zy, hla eima vaw sapa zy he kha ma châ vei. Pharisai ho chakaona tla châ. Palôh hmeiseih ta Khazohpa tlua tuhpa cha Khazohpa ta riahphana zy ngâchhihna zy pie ta va he. Nama hnohta ei cha share khao ra vei cha. He chyhta ei cha vaw share pa he Khazohpa deita rônahna to mawh sy. Zisu zi awpa, ta bie ei tai haw. Zisu zi awpa, ta bie ei tai haw. Zisu zi awpa, ta bie ei tai haw. Kua kho va na, kua kho va na. Ei hmia liata thraw cross, ei hnôh lâ khizaw. Thraw cross a vaw pazi lymâ. Ei hmia lia thao cross, ei no la khi zo. Ei hmia lia thao cross, ei no la khi zo. Ei hmia lia thao cross, ei no la khi zo. Kua kho va na, kua kho va na. Amen. Hallelujah. Kei dei cha hro sa, ei zi lu ma aw. Kei dei cha hro sa, ei zi lu ma aw. Kei dei cha hro sa, ei zi lu ma aw. Kua kho va na, kua kho va na. He hla vaw puan cha, ei pathao khai nata a background zi cha, âmo hawhta ngiapâ ta, riahphana chôta, Khazohpa cha, lymâ, ei cha hrua, ta za hei cha hrua. Keima liata cha, riahchhi ta, thata y ta, châhrasala Khazohpa tawhta riahphana ei vaw to te. Amen. Hallelujah. Zisu zi awpa, ta bie ei tai haw. Zisu zi awpa, ta bie ei tai haw. Zisu zi awpa, ta bie ei tai haw. Kua kho va na, kua kho va na. Ei hmia liata thraw cross pazi ta, hnôh lâ kua khao. Ei hmia lia thao cross, ei no la khi zo. Ei hmia lia thao cross, ei no la khi zo. Ei hmia lia thao cross, ei no la khi zo. Kua kho va na, kua kho va na, kua kho va na, kua Amen. Hallelujah. Khazohpa rônahsa chai mawh sy.